Бур лун, дона ёртъяс! Талун став мирын пасйӧны чужан кыв лун. И миянлы зэв нимкодь, мый тайӧ лунсӧ ті пасъянныд миянкӧд коми кыв диктант гижӧмӧн. Колӧ тӧдчӧдны, мый тавосянь заводитчӧ муюгыд пасьтала мирса вужвойтыр кывъяслы сиӧм дасво. И ми быдӧн пуктам ассьыным пай чужан кывъяслы водзӧ олӧмӧ да сӧвмӧмӧ. 2022-ӧд воыс комияслы зэв тӧдчана. Таво канму кывъяс йылысь Коми Республикаса оланпаслы 30 во. И уна коми гижысьлӧн юбилейяс. Ӧтиӧн на пиысь лоӧ и Тимин Владимир Васильевич. Комиӧн Игӧ Вась Володь. Нималана коми гижысь. Коми Республикаса нимъяза гижысь. Тавоськӧ сылы тырис 85 арӧс. Владимир Тимин вӧлі медводдза коми диктант текст лӧсьӧдысьӧн. Сылӧн текстыс лоӧ и тавося диктантын. Быд коми гижысьлӧн кывйыс зэв мӧрчана. И туйдӧдӧ том йӧзӧс водзӧ гижны либӧ заводитны гижны. Сетӧ сьӧлӧм сӧвмӧдны коми литературанымӧс да кывнымӧс. Со та йылысь и лоас диктантлӧн текстыс. Владимир Тимин чужліс 1937-ӧд воын Сыктывдін районса Гарья грездын. Сылысь олан туйсӧ, дерт, ставӧн тӧданныд. Кӧсъям сӧмын пасйыны, мый сійӧ вӧлі прамӧй коми мортӧн. Сылысь медводдза кывбурсӧ «Пӧрысь вӧв» йӧзӧдісны «Войвыв кодзув» журналын, кор Тимин нин вӧлі дась гижысьӧн. Владимир Тиминлысь гижӧдъяссӧ вуджӧдӧма роч, украина, эст, венгр да мукӧд кыв вылӧ. Тиминлысь кывбуръяссӧ вӧлі лӧсьӧдӧма сьыланкывъяс. Сідзжӧ Владимир Васильевич Тиминлӧн дасьтӧма сценарийяс, на серти Коми Республикаса телевидение студия гижисны фильмъяс. Весиг ачыс снимайтчис «Уляшовъяс» документальнӧй фильмын. Владимир Тимин ёна зілис коми войтыр ӧтмунӧмын. Сійӧ уна во чӧж велӧдіс том гижысьясӧс гожся университетын. Дасьтіс том гижысьясӧс. Дона ёртъяс, вуджам диктант гижанног дорӧ. Диктант гижӧм вылӧ тіянлы колӧ бланк либӧ сӧстӧм лист, кытчӧ веськыд пельӧсас ті гижанныд: ним, вич, ов, оланін, тыр арлыд, и медбӧръя ассьыныд телепон номер да электроннӧй пошта. Ним, вич, ов, оланін, тыр арлыд, телепон номер да электроннӧй пошта. Диктант гижӧм да прӧверитӧм бӧрын ті либӧ сетанныд ассьыныд лист тіян площадка котыртысьлы, организаторлы, либӧ сканируйтанныд или фотографируйтанныд да ыстанныд март медводдза лунӧдз тайӧ пошта вылӧ: komi. diktant@mail.ru. Диктант текстсӧ медводз кывзӧ дзоньнас, кыдз школаын. Сэсся кывза мӧдысь, сёрникузяясӧн. Коймӧдысь ме лыддя сёрникузяяс юкӧнъяс, а ті гижанныд. Гижӧм бӧрын нӧшта ӧтчыдысь лыддя, прӧверитам. И сідз, заводитам. Ставныд дасьӧсь? Эскам, мый миян ставыс артмас. Коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧм. 1950-ӧд воын велӧдчим ми Выльгорт школаса квайтӧд классын. Велӧдісны комиӧн. Велӧдчисны и кык детинка-немеч, но и найӧ бура тӧдісны коми кывсӧ. Ӧні мӧд делӧ. Воан аддзысьлыны велӧдчысьяскӧд, и пыр жӧ велӧдысьяс ӧлӧдӧны, колӧ пӧ сёрнитны рочӧн, унджыкыс пӧ комисӧ оз тӧд. Ӧти лунӧ бӧръя урокыс эз ло. Воӧма пӧ Сыктывкарысь коми поэт Серафим Попов. Ми ни ӧтчыдысь сійӧс эг аддзывлӧй. Но коми литература учебникысь кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім, велӧдлім, весиг юрысь висьтавны тшӧктывлісны. Мунім быдса классӧн пионеръяс керкаӧ. Гузьгисны-пырисны и мукӧд классъясысь велӧдчысьяс. Дзескыда пукалім. Та вӧсна дурим да вильшасим. Но ми ӧтпыръя ланьтім, кор пырис да сувтіс миян водзӧ косіник морт. «Коми поэт Серафим Алексеевич Попов», — юӧртісны миянлы. Серафим Алексеевич эз кут нюжмасьны, чолӧмасис, кывмӧд висьталіс ас йывсьыс и пыр жӧ заводитіс лыддьыны кывбуръяс. Дзескыдлуныс эз быр, но ми пыр жӧ дугдім дурны. Гӧсьтным водзын быттьӧкӧ и дурнысӧ эз вӧв окота. Лыддис кывбуръяссӧ гора, ставсӧ юрсьыс, сьӧрсьыс вайӧм книгаясас эз и видзӧдлы. И кутіс асьсӧ сідз, быттьӧ быд лун миянкӧд аддзысьліс, быттьӧ быдӧнкӧд сьӧлӧмнас йитчис. Та вӧсна и кывзім шы ни тӧв, ӧлӧдтӧг. Часысь унджык лыддис. «Гашкӧ, юалӧмъяс лоӧны», — нюмсерӧн шыасис поэт. А ми сэтчӧдз раммим, мый некод нинӧм эз лысьт шуны. Чӧв олім. Сӧмын велӧдысьяс мыйкӧ юасисны. Мунам водзвылас, и тайӧс ме некор ог вунӧд. Аттьӧаліс ставнымӧс чӧла бура кывзӧмысь да шуис: «Ме эска, мый коркӧ тіян пӧвстысь петас коми гижысь. Коді? Ме ог на тӧд. Но тадз лоӧ, быть лоӧ». Сьӧлӧмӧдз йиджисны меным Серафим Поповлӧн тайӧ кывъясыс. Ме ӧд видлі нин мыйкӧ, мый сюрӧ рифмуйтны. Но некодлы та йылысь эг висьтавлы. Коли нэм джынйысь унджык кад. Абу нин миянкӧд нималана поэтным, коми народнӧй поэтным. Унаысь босьтла киӧ кывбура сборникъяссӧ. Со «Войкыа улын» сборникын Серафим Алексеевич пасйӧма меным бурсиӧм: дона Владимир Тиминлы, Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Став сьӧлӧмсянь, Серафим Попов. И мукӧд книгаясын татшӧм кодь гижӧдъясыс эмӧсь. А ӧти менам сборникӧ гижис водзкывсӧ. Унаысь дум вылӧ усьлӧ Выльгорт сиктса пионеръяслӧн керкаын ыджыд коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧм. Сейчас ловзя, водзӧ. Медводдзаысь текст лоис лыддьӧма. Текст абу сьӧкыд. Зэв сьӧлӧмӧ йиджана. Но эм зэв уна пас. Сюся кывзамӧ ещӧ предложениеяс, да кор торйӧн кута сёрникузяяслысь юкӧнъяссӧ лыддьыны, ті гижанныд. Текстлӧн ним: «Коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧм». Гижам. «Коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧм». 1950-ӧд воын велӧдчи ме Выльгорт школаса квайтӧд классын. Заводитам. 1950-ӧд воын Велӧдчи ме Выльгорт школаса. Велӧдчи ме Выльгорт школаса квайтӧд классын. 1950-ӧд воын велӧдчи ме Выльгорт школаса квайтӧд классын. Велӧдісны комиӧн. Гижам. Велӧдісны комиӧн. Велӧдчисны и кык детинка немеч, но и найӧ бура тӧдісны коми кывсӧ. Велӧдчисны и кык детинка немеч, но и найӧ бура тӧдісны коми кывсӧ. Велӧдчисны и кык детинка немеч, но и найӧ бура тӧдісны коми кывсӧ. Велӧдчисны и кык детинка немеч, но и найӧ бура тӧдісны коми кывсӧ. Ӧні мӧд делӧ. Воан аддзысьлыны велӧдчысьяскӧд, и пыр жӧ велӧдысьяс ӧлӧдӧны. Колӧ пӧ сёрнитны рочӧн. Унджыкыс пӧ комисӧ оз тӧд. Гижам. Ӧні мӧд делӧ. Воан аддзысьлыны велӧдчысьяскӧд. Воан аддзысьлыны велӧдчысьяскӧд. И пыр жӧ велӧдысьяс ӧлӧдӧны. И пыр жӧ велӧдысьяс ӧлӧдӧны. Колӧ пӧ сёрнитны рочӧн. Колӧ пӧ сёрнитны рочӧн. Унджыкыс пӧ комисӧ оз тӧд. Унджыкыс пӧ комисӧ оз тӧд. Ӧні мӧд делӧ. Воан аддзысьлыны велӧдчысьяскӧд. И пыр жӧ велӧдысьяс ӧлӧдӧны. Колӧ пӧ сёрнитны рочӧн. Унджыкыс пӧ комисӧ оз тӧд. Ӧти лунӧ бӧръя урокыс эз ло. Воӧма пӧ Сыктывкарысь коми поэт Серафим Попов. Гижам. Ӧти лунӧ бӧръя урокыс эз ло. Ӧти лунӧ бӧръя урокыс эз ло. Воӧма пӧ Сыктывкарысь. Воӧма пӧ Сыктывкарысь коми поэт Серафим Попов. Воӧма пӧ Сыктывкарысь коми поэт Серафим Попов. Ӧти лунӧ бӧръя урокыс эз ло. Воӧма пӧ Сыктывкарысь коми поэт Серафим Попов. Ме ни ӧтчыдысь сійӧс эг аддзывлы, но коми литература учебникысь кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім, велӧдлім, весиг юрысь висьтавны тшӧктывлісны. Гижам. Ме ни ӧтчыдысь сійӧс эг аддзывлы. Ме ни ӧтчыдысь сійӧс эг аддзывлы, но коми литература учебникысь, но коми литература учебникысь кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім. Кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім. Велӧдлім. Кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім, велӧдлім, весиг юрысь висьтавны тшӧктывлісны. Весиг юрысь висьтавны тшӧктывлісны. Ме ни ӧтчыдысь сійӧс эг аддзывлы, но коми литература учебникысь кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім, велӧдлім, весиг юрысь висьтавны тшӧктывлісны. Мунім быдса классӧн пионеръяс керкаӧ. Гижам. Мунім быдса классӧн. Мунім. Быдса классӧн пионеръяс керкаӧ. Мунім быдса классӧн пионеръяс керкаӧ. Гузьгисны-пырисны и мукӧд классъясын велӧдчысьяс. Гузьгисны-пырисны и мукӧд классъясын велӧдчысьяс. Гузьгисны-пырисны и мукӧд классъясын велӧдчысьяс. Дзескыда пукалім. Та вӧсна дурим да вильшасим. Гижам. Дзескыда пукалім. Та вӧсна дурим да вильшасим. Дзескыда пукалім. Та вӧсна дурим да вильшасим. Но ми ӧтпырйӧ ланьтім, кор пырис да сувтіс миян водзӧ косіник морт. Гижам. Но ми ӧтпырйӧ ланьтім. Но ми ӧтпырйӧ ланьтім, кор пырис да сувтіс. Кор пырис да сувтіс миян водзӧ косіник морт. Но ми ӧтпырйӧ ланьтім, кор пырис да сувтіс миян водзӧ косіник морт. Коми поэт Серафим Алексеевич Попов, юӧртісны миянлы. Гижам. Коми поэт Серафим Алексеевич Попов, юӧртісны миянлы. Коми поэт Серафим Алексеевич Попов, юӧртісны миянлы. Серафим Алексеевич эз кут нюжмасьны, чолӧмасис, кыв-мӧд висьталіс ас йывсьыс и пыр жӧ заводитіс лыддьыны кывбуръяс. Гижам. Серафим Алексеевич эз кут нюжмасьны. Серафим Алексеевич эз кут нюжмасьны. Чолӧмасис, кыв-мӧд висьталіс. Чолӧмасис, кыв-мӧд висьталіс ас йывсьыс. Кыв-мӧд висьталіс ас йывсьыс и пыр жӧ заводитіс лыддьыны кывбуръяс. И пыр жӧ заводитіс лыддьыны кывбуръяс. Серафим Алексеевич эз кут нюжмасьны, чолӧмасис, кыв-мӧд висьталіс ас йывсьыс и пыр жӧ заводитіс лыддьыны кывбуръяс. Дзескыдлуныс эз быр, но ми пыр жӧ дугдім дурны. Гӧсьтным водзын быттьӧкӧ и дурнысӧ эз вӧв окота. Гижам. Дзескыдлуныс эз быр. Дзескыдлуныс эз быр. Но ми пыр жӧ дугдім дурны. Но ми пыр жӧ дугдім дурны. Гӧсьтным водзын быттьӧкӧ и дурнысӧ эз вӧв окота. Гӧсьтным водзын быттьӧкӧ и дурнысӧ эз вӧв окота. И дурнысӧ эз вӧв окота. Дзескыдлуныс эз быр, но ми пыр жӧ дугдім дурны. Гӧсьтным водзын быттьӧкӧ и дурнысӧ эз вӧв окота. Лыддис кывбуръяссӧ гораа, ставсӧ юрсьыс, сьӧрсьыс вайӧм книгаясас эз и видзӧдлы. Гижам. Лыддис кывбуръяссӧ гораа. Лыддис кывбуръяссӧ гораа, ставсӧ юрсьыс. Ставсӧ юрсьыс. Сьӧрсьыс вайӧм книгаясас. Сьӧрсьыс вайӧм книгаясас эз и видзӧдлы. Сьӧрсьыс вайӧм книгаясас эз и видзӧдлы. Лыддис кывбуръяссӧ гораа, ставсӧ юрсьыс, сьӧрсьыс вайӧм книгаясас эз и видзӧдлы. И кутіс асьсӧ сідз, быттьӧ быд лун миянкӧд аддзысьліс, быттьӧ быдӧнкӧд сьӧлӧмнас йитчис, та вӧсна и кывзім шы ни тӧв, некутшӧм ӧлӧдтӧг. Гижам. И кутіс асьсӧ сідз, и кутіс асьсӧ сідз, быттьӧ быд лун миянкӧд аддзысьліс. Быттьӧ быд лун миянкӧд аддзысьліс. Быттьӧ быдӧнкӧд сьӧлӧмнас йитчис. Быттьӧ быдӧнкӧд сьӧлӧмнас йитчис. Та вӧсна, та вӧсна и кывзім шы ни тӧв. Та вӧсна и кывзім шы ни тӧв, некутшӧм ӧлӧдтӧг. Та вӧсна и кывзім шы ни тӧв, некутшӧм ӧлӧдтӧг. И кутіс асьсӧ сідз, быттьӧ быд лун миянкӧд аддзысьліс, быттьӧ быдӧнкӧд сьӧлӧмнас йитчис, та вӧсна и кывзім шы ни тӧв, некутшӧм ӧлӧдтӧг. Часысь унджык лыддис. Гижам. Часысь унджык лыддис. Часысь унджык лыддис. «Гашкӧ, юалӧмъяс лоӧны?» — нюмсорӧн шыасис поэт. Гижам. Гашкӧ, юалӧмъяс лоӧны? Нюмсорӧн шыасис поэт. «Гашкӧ, юалӧмъяс лоӧны?» — нюмсорӧн шыасис поэт. А ми сэтчӧдз раммим, мый некод нинӧм эз лысьт шуны. Гижам. А ми сэтчӧдз раммим. А ми сэтчӧдз раммим, мый некод нинӧм эз лысьт шуны. Мый некод нинӧм эз лысьт шуны. А ми сэтчӧдз раммим, мый некод нинӧм эз лысьт шуны. Чӧв олім. Гижам. Чӧв олім. Чӧв олім. Сӧмын велӧдысьяс мыйкӧ юасисны. Гижам. Сӧмын велӧдысьяс. Сӧмын велӧдысьяс мыйкӧ юасисны. Сӧмын велӧдысьяс мыйкӧ юасисны. Мунӧм водзвылас, и тайӧс ме некор ог вунӧд, аттьӧаліс ставнымӧс чӧла-бура кывзӧмысь да шуис: Ме эска, мый коркӧ тіян пӧвстысь петас коми гижысь. Коді? Ме ог на тӧд. Но тадз лоӧ, быть лоӧ. Гижам. Мунӧм водзвылас. Мунӧм водзвылас. И тайӧс ме некор ог вунӧд. Мунӧм водзвылас. И тайӧс ме некор ог вунӧд. Аттьӧаліс ставнымӧс. Аттьӧаліс ставнымӧс чӧла-бура кывзӧмысь. Аттьӧаліс ставнымӧс чӧла-бура кывзӧмысь да шуис: Ме эска, мый коркӧ тіян пӧвстысь петас коми гижысь. Ме эска, мый коркӧ тіян пӧвстысь, мый коркӧ тіян пӧвстысь петас коми гижысь. Коді? Ме ог на тӧд. Но тадз лоӧ, быть лоӧ. Но тадз лоӧ, быть лоӧ. Проверитам. Мунам водзвылас, и тайӧс ме некор ог вунӧд. Аттьӧаліс ставнымӧс чӧла бура кывзӧмысь да шуис: ме эска, мый коркӧ тіян пӧвстысь петас коми гижысь. Коді? Ме ог на тӧд. Но тадз лоӧ, быть лоӧ. Сьӧлӧмӧдз йиджисны меным Серафим Поповлӧн тайӧ кывъясыс. Гижам. Сьӧлӧмӧдз йиджисны. Сьӧлӧмӧдз йиджисны меным Серафим Поповлӧн тайӧ кывъясыс. Сьӧлӧмӧдз йиджисны меным Серафим Поповлӧн тайӧ кывъясыс. Сьӧлӧмӧдз йиджисны меным Серафим Поповлӧн тайӧ кывъясыс. Ме ӧд видлі нин мыйсюрӧ рифмуйтны, но некодлы та йылысь эг висьтавлы. Гижам. Ме ӧд видлі нин, ме ӧд видлі нин мыйсюрӧ рифмуйтны. Ме ӧд видлі нин мыйсюрӧ рифмуйтны. Но некодлы та йылысь, но некодлы та йылысь эг висьтавлы. Ме ӧд видлі нин мыйсюрӧ рифмуйтны, но некодлы та йылысь эг висьтавлы. Коли нэм джынйысь унджык кад. Гижам. Коли нэм джынйысь унджык кад. Коли нэм джынйысь унджык кад. Абу нин миянкӧд нималана поэтным, коми народнӧй поэтным. Абу нин миянкӧд, абу нин миянкӧд нималана поэтным. Коми народнӧй поэтным. Коми народнӧй поэтным. Абу нин миянкӧд нималана поэтным, коми народнӧй поэтным. Унаысь босьтла киӧ кывбура сборникъяссӧ. Гижам. Унаысь босьтла киӧ, унаысь босьтла киӧ кывбура сборникъяссӧ. Унаысь босьтла киӧ кывбура сборникъяссӧ. Со «Войкыа улын» сборникын Серафим Алексеевич пасйӧма меным бурсиӧм. Дона Владимир Тиминлы. Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Став сьӧлӧмсянь, Серафим Попов. Гижам. Со «Войкыа улын» сборникын, со «Войкыа улын» сборникын Серафим Алексеевич пасйӧма меным, Серафим Алексеевич пасйӧма меным бурсиӧм. Дона Владимир Тиминлы. Дона Владимир Тиминлы. Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Став сьӧлӧмсянь, Серафим Попов. Став сьӧлӧмсянь, Серафим Попов. Со «Войкыа улын» сборникын Серафим Алексеевич пасйӧма меным бурсиӧм. Дона Владимир Тиминлы. Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Став сьӧлӧмсянь, Серафим Попов. И мукӧд книгаясын татшӧм кодь гижӧдъясыс эмӧсь. А ӧти менам сборникӧ гижис водзкывсӧ. Гижам. И мукӧд книгаясын. И мукӧд книгаясын татшӧм кодь гижӧдъясыс. Татшӧм кодь гижӧдъясыс эмӧсь. И мукӧд книгаясын татшӧм кодь гижӧдъясыс эмӧсь. А ӧти менам сборникӧ. А ӧти менам сборникӧ гижис водзкывсӧ. Гижис водзкывсӧ. А ӧти менам сборникӧ гижис водзкывсӧ. И мукӧд книгаясын татшӧм кодь гижӧдъясыс эмӧсь. А ӧти менам сборникӧ гижис водзкывсӧ. Унаысь дум вылӧ усьлӧ Выльгорт сиктса пионеръяслӧн керкаын ыджыд коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧмыс. Гижам. Унаысь дум вылӧ. Унаысь дум вылӧ усьлӧ Выльгорт сиктса пионеръяслӧн. Усьлӧ Выльгорт сиктса пионеръяслӧн керкаын. Сиктса пионеръяслӧн керкаын ыджыд коми поэткӧд. Ыджыд коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧмыс. Ыджыд коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧмыс. Унаысь дум вылӧ усьлӧ Выльгорт сиктса пионеръяслӧн керкаын ыджыд коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧмыс. Нӧшта ӧтчыдысь лыддя. Сюся прӧверитӧй. Коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧм. 1950-ӧд воын велӧдчи ме Выльгорт школаса квайтӧд классын. Велӧдісны комиӧн. Велӧдчисны и кык детинка-немеч, но и найӧ бура тӧдісны коми кывсӧ. Ӧні мӧд делӧ. Воан аддзысьлыны велӧдчысьяскӧд, и пыр жӧ велӧдысьяс ӧлӧдӧны: колӧ пӧ сёрнитны рочӧн, унджыкыс пӧ комисӧ оз тӧд. Ӧти лунӧ бӧръя урокыс эз ло. Воӧма пӧ Сыктывкарысь коми поэт Серафим Попов. Ме ни ӧтчыдысь сійӧс эг аддзывлы, но коми литература учебникысь кывбуръяссӧ сылысь лыддьывлім, велӧдлім, весиг юрысь висьтавны тшӧктывлісны. Мунім быдса классӧн пионеръяс керкаӧ. Гуськисны-пырисны и мукӧд классъясын велӧдчысьяс. Дзескыда пукалім, та вӧсна дурим да вильшасим. Но ми ӧтпырйӧ ланьтім, кор пырис да сувтіс миян водзӧ косіник морт. Коми поэт Серафим Алексеевич Попов, юӧртісны миянлы. Серафим Алексеевич эз кут нюжмасьны, чолӧмасис, кыв-мӧд висьталіс ас йывсьыс и пыр жӧ заводитіс лыддьыны кывбуръяс. Дзескыдлуныс эз быр, но ми пыр жӧ дугдім дурны. Гӧсьтным водзын быттьӧкӧ и дурнысӧ эз вӧв окота. Лыддис кывбуръяссӧ гораа, ставсӧ юрсьыс. Сьӧрсьыс вайӧм книгаясас эз и видзӧдлы. И кутіс асьсӧ сідз, быттьӧ быд лун миянкӧд аддзысьліс, быттьӧ быдӧнкӧд сьӧлӧмнас йитчис. Та вӧсна и кывзім шы ни тӧв, некутшӧм ӧлӧдтӧг. Часысь унджык лыддис. «Гашкӧ, юалӧмъяс лоӧны?» — нюмсерӧн шыасис поэт. А ми сэтчӧдз раммим, мый некод нинӧм эз лысьт шуны. Чӧв олім. Сӧмын велӧдысьяс мыйкӧ юасисны. Мунӧм водзвылас, и тайӧс ме некор ог вунӧд, аттьӧаліс ставнымӧс чӧла, бура кывзӧмысь да шуис: «Ме эска, мый коркӧ тіян пӧвстысь петас коми гижысь». «Коді?» «Ме ог на тӧд. Но тадз лоӧ, быть лоӧ». Сьӧлӧмӧдз йиджисны менам Серафим Поповлӧн тайӧ кывъясыс. Ме ӧд видлі нин мыйсюрӧ рифмуйтны, но некодлы та йылысь эг висьтавлы. Коли нэм джынйысь унджык кад. Абу нин миянкӧд нималана поэтным, коми народнӧй поэтным. Унаысь босьтла киӧ кывбура сборникъяссӧ. Со «Войкыа улын» сборникын Серафим Алексеевич пасйӧма меным бурсиӧм: «Дона Владимир Тиминлы, Коми мулы ассьыс став муслунсӧ сетысь мортлы. Став сьӧлӧмсянь, Серафим Попов». И мукӧд книгаясын татшӧм кодь гижӧдъясыс эмӧсь. А ӧти менам сборникӧ гижис водзкывсӧ. Унаысь дум вылӧ усьлӧ Выльгорт сиктса пионеръяслӧн керкаын ыджыд коми поэткӧд медводдза аддзысьлӧмыс. Со и помасис тавося диктант. Зэв ыджыд аттьӧ ставныдлы. Эн на вунӧдӧй ассьыныд уджнытӧ ыстыны. Ми кутам лача, мый мӧд во ми тіянкӧд нӧшта на аддзысьлам коми кыв вылын диктант гижӧмын. Став бурсӧ.